नागूदा, यो है थानो प्लाट। हाँ? अरे हाँ, है तो नी, तो मैं थाना कह दूं नी, प्लाट ने अपना बहुत बड़ो मॉल बनानो है। अरे पर मारी बात तो हुणो। कई बात हुणो यार, मैं थाना कह दूं नी, न्या मॉल वणेगा अपना ने, नी जो ये हमें घर न गए इरन सब हटावी, जेसीबी थी पाड़ी हटाओ जल्दी अणन तुरंत। अरे पर या जमीन, अरे हाँ मालूम है मने, या जमीन मारी नी है, या मा बाप दादा री है, तो मु थड़न कही रो नी, के वी हगरा घर हटाई जो कई घनश्याम दा, ने वो हमेरे जो पहाड़ है नी, विने यार खोदड़ाई खोदड़ाई के यार गट्टी वाला न दे दो इने, खदान वाला न। तो विन कम कर देगा थोड़ा यार, यहाँ मॉल बनेगा के अस्तर बनेगा के, वणी हमेरे पहाड़ ने थे, मतलब गिरे दो सपा विन। ने और यो नी सभी घास फूस नी रहनी चाहिए यहाँ। यहाँ एकदम नीचे थी नींव भरागा नी, मॉल घणो ऊंचो बनेगा। ने ई घर के रहा वणन सब ने पया दो, तुरंत पया दो ने सब वखड़ाओ ई घर। ने घर नी रहेगा कई भी मॉल में। अरे पर मारी बात तो हुणो थे। अरे कई बात हुणनी यार, मैं कह दूं थाना नी पहाड़ हटाओ सबती पहला थे। कतरी देर वे न्या मॉल वेगा न पाछे पहाड़ रहेगा के हाउ लगेगा ना? ए मिस्त्री ने ठेको दे दो है, न्या बहुत बड़ो आपड़े वो वणावांगा ने अतरी क्वालिटी रहेगा यार आपड़े मॉल री। अरे पर नागूदा, कई नागूदा नागूदा यार, न्या आपड़ा ने बहुत बड़ो मॉल बनानो है। थे समझी रहो नी वणी बात ने, घनश्याम दा? अरे, पर न्या थोड़ी जगह है। हाँ, मन मालूम है, न्या थोड़ी जगह ना करसाणा री भी है, तणन पया दे देंगा यार, टेंशन का मत ले रहा थे। सब करसाण आपड़ा दोस्त है, आपड़े ही करसाण है जा, पर आपड़े कई थोड़ा अमीर वाला करसाण, तो कई आपड़े स्टैंडर्ड वेणो ची यार, थे समझी राख नी, समझी राख घनश्याम दा है। अरे, पर थे मारी बात तो हुणो पूरी। कई बात हुणे यार, मैं कह दूं, मु थानो मालिक हूँ के यार? ए एजेंट हो प्लाट बताना वाला। अब ये प्लाट मारो है, वेसनो कोनी मन, या मॉल बनानो, थे कूणो केवा रहा है, मैं मर्जी पड़ेगा विन वेसूंगा मु। हाँ? ओ नागूदा, मारी बात हुण लो, यो हगरो जगह थानी नी है, खाली 10 बाय 10 रो कमरो बन सके न्या। कई बात कर रहा, या सब जगह मारी कोनी? खाली 10 बाय 10 रो है, ने रही बात ये पहाड़ तोकड़ा री तते थानी औकात नी है, घर तोकड़ावा री भी अतरी औकात नी है थानी। खाली 10 बाय 10 रो प्लाट है, वेरू कई करनो मन को। वेरू कई करनी, वेरू कई करनो, 10 बाय 10 रो वेस दो और कई। हाँ, तो फिर अतरी अतरी न्यूज कही रहता। औकात नी है न्या, पहाड़ तोकड़ावा न साल्या। पेलान केवाणो थाने, कई यार घनश्याम दा थे। मारा बाप दादा भी है नी, खाली 10 बाय 10 रो प्लाट छोड़ी गया है। हाँ, तो घर जाओ, वेस दूंगा मु। थोड़ा पैसा हमटा। चला जाओ घरे। हेलो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।